Tafuṭ-ik akka, ay Pokémon? Attan la photo ihi, voilà. Acu commentaire zeɛma txedmeḍ i yiwet am tagi, tout simplement? Ok, sont trop chers les légumes de mon pays. Aïe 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 aïe. Aïe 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 aïe. Ok, sont trop chers les légumes de mon pays. Aïe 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 aïe. Aïe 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 aïe. D acu i d-yenna uqcic-agi? Yenna-k ma teḥwaǧeḍ si tmurt ad k-ten-ceggɛeɣ. Y a pas de souci. Nniɣ-as zzit ceggɛen-iyi-d, ccemma ceggɛen-iyi-d, kullec ceggɛen, imerga ceggɛen-iyi-d, txuṣṣ kan yiwet n lḥaǧa, akka tettwaliḍ a gma-tneɣ, tura nekni ad nettimɣur, nekni ur neɣri ara, et cetera. Tura ufan yeɛni bnadem ad d-imuqel kan tamtilt-is yeɛni, ma tessneḍ yiwet n yelli-s akkagi, tu vois ce que je veux dire, yiwet n yelli-s ukumersi, xas, c'est-à-dire, yiwet n yelli-s ukumersi, awi-d kan, c'est-à-dire, de préférence, ma yella baba-s yeznuzu ticcert, neɣ akked ibanen, c'est pas grave, yid-s ad nemsefham a gma-tneɣ. Mbeɛd irépond-iyi-d, yenna-k, ah, désolé, yenna-k ffɣet akk, c'est-à-dire ruḥet akk, voilà, c'est-à-dire kfet, voilà, c'est-à-dire neqqim tura akka, voilà. Yelli-s ukumersi qwanin xḍaben fell-as, ma yella d tajenyurt xaṭi, ulamma d apiluṭ baba-s. Yelli-s ukumersi qwanin xḍaben fell-as, ma yella d tacixt xaṭi, ulamma d apiluṭ baba-s. Argaz lɛali. Kcem, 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 anṣuf yes-k. Uqbel ad tebduḍ, anṣuf yes-k, anṣuf yes-k. Anṣuf yes-k, d'accord, mais taɣect-agi-nni ufan Rebbi ad tciwreḍ anwi i d bab-is, anwi i d imawlan-is, u yerna atan lemmer i tt-tɣennaḍ meqqar akken yelha, maɛlic. Uqbel ad tebduḍ ad tecnuḍ, neɣ ḍleb imawlan, ur tkeccmeḍ kan akkagi ar unnar mebla ma teddumandiḍ wi tt-ilan tezlit-agi. D lɛib fell-ak, quand même. Tura un peu de respect. Tzemreḍ ad teqqimeḍ tura. Ttɣimaɣ ara, nekkini akersi yexḍa-yi. Ur tezmireḍ ad tkerheḍ akersi. Kerheɣ-t, ur yi-d-iṣaḥ ara. Kemmel kan amek i s-tkemmleḍ s yiḍarren. Ruḥ, ruḥ, a tayri d tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, a tamusni. Mačči d tayri i iruḥen, d kečč i iruḥen. Oh, carrément. Alors, yeɛni-k. Icbeḥ ccna, d Lexḍer Sennan. Diɣ tbeddleḍ-iyi isem. Teddiformiḍ tizlit-iw, u ad teddiformiḍ isem-iw. C'est bon, c'est bon, captiɣ-k. C'est pas possible. D Kamal Sennan. Attends, attends, attends. Kamal Sennan. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ur ttmilanji yeɛni. Uɣal-d ar lqaɛa. D kečč i mi qqaren yufeg-ak uqermud. D nekkini, a ḥbibi. Mačči yiwen uqermud i k-yufgen ass-a. Ufgen-ak akk. Isem-ik ihi keččini? Isem-iw Lexḍer Sennan. Lexḍer Sennan, kečč d Malek Sennan. Azul fell-ak, a mmi-k. Anṣuf yes-k. Ɛeslama-k. Kečč i qqaren, yelli-s umerkanti, adrar-iw, et cetera. Adrar-iw, d ul-iw i kem-id-yettmennin, anfet-as kan. D ul-iw, voilà, tura tuɣaleḍ-d. Ah ouais, c'est un plaisir, tura captiɣ-k cwiya. C'est un plaisir. Enchanté. Anṣuf yes-k, akcem-d s axxam, last time. Bon, wiyac la, ttwakufan dima, win Allah ɣaleb. D ayen i yellan. Smaḥ kan. Ulac uɣilif. Aɣ-d-awi tizlit-agi pour commencer. Mais bien sûr, avec plaisir. Allez, musique ihi, l'original. Musique. Yelli-s umerkanti, qwanin xḍaben fell-as, tayeḍ yiwen wer d-idli, axaṭer d igellil baba-s. Yelli-s umerkanti, qwanin xḍaben fell-as, tayeḍ yiwen wer d-idli, axaṭer d igellil baba-s. Ruḥ, ruḥ, a tayri-k tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, ar melmi akka gar-d bin tafat. Ruḥ, ruḥ, a tayri-k tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, ma akka-agi d lmuḥal ad bin tafat. Terrugza tetti tenneqlab tura d nnuba imelqas. Win d-yemmeslayen ṣṣwab ad ttemyeɣmazen fell-as. Terrugza tetti tenneqlab tura d nnuba imelqas. Win d-yemmeslayen ṣṣwab ad ttemyeɣmazen fell-as. Ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud irab axaṭer nreggel fell-as. Nesɣenneɣ wala yettɣab akk lxur-as n yitilas. Yelli-s umerkanti, wani nexḍaben fell-as. Tayeḍ yiwen wer d-idli, axaṭer d igellil baba-s. Yelli-s umerkanti, wani nexḍaben fell-as. Tayeḍ xas tesɛa nnif xaṭi, axaṭer d igellil baba-s. Ruḥ, ruḥ. Neɣ tufat, ruḥ, ruḥ, ma akka-agi d lmuḥal ad d-bin tafat. Yeḥzen uxelxal d ukerzi, ulac win i ten-id-yettadren. Nnif yiwen ur t-yerzi, qqlen leɛbad d iṭemmaɛen. Yeḥzen uxelxal d ukerzi, ulac win i ten-id-yettadren. Nnif yiwen ur t-yerzi, qqlen leɛbad d iṭemmaɛen. Win akken iẓran yettruzi, sya u sya s-ttḥezzizen, ad ssawalen azizi i wakken ad mnasaben. Yelli-s umerkanti, qwanin xḍaben fell-as, tayeḍ yiwen wer d-idli, axaṭer d igellil baba-s. Yelli-s umerkanti, qwanin xḍaben fell-as, tayeḍ xas tesɛa nnif xaṭi, axaṭer d igellil baba-s. Ruḥ, ruḥ, a tayri deg tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, ar melmi akka gar ad d-bin tafat? Ruḥ, ruḥ, a tayri deg tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, ma akka-agi d lmuḥal ad d-bin tafat. Kemmel-as, kemmel-as, kemmel-as. Sya u sya la d-ttasen ar ɣur-s, yuqeɛ-itt umdegger. Ayen i tesɛa, ayen iḥwaǧen, qqaren-as tettu d umdesser. Sya u sya la d-ttasen ar ɣur-s, yuqeɛ-itt umdegger. Ayen i tesɛa, ayen iḥwaǧen, qqaren-as tettu d umdesser. Lɣaci ayen i ten-iceɣben, ad yaf kan abrid ad t-yesger. Ur yecqi xas ma hedren, wellah ar tettuɣiḍ ɣer Lezzayer. Yelli-s umerkanti, qwanin xḍaben fell-as, tayeḍ yiwen wer d-idli, axaṭer d igellil baba-s. Yelli-s umerkanti, qwanin xḍaben fell-as, tayeḍ xas tesɛa nnif xaṭi, axaṭer d igellil baba-s. Ruḥ, ruḥ, a tayri deg tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, ar melmi akka gar ad d-bin tafat? Ruḥ, ruḥ, a tayri deg tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, ma akka-agi d lmuḥal ad d-bin tafat. Ruḥ, ruḥ, a tayri deg tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, ar melmi akka gar ad d-bin tafat? Ruḥ, ruḥ, a tayri deg tmurt-nneɣ ar tufat. Ruḥ, ruḥ, Ma akka... Ṣafi, yaw kan espoir a Dda Lexḍer, yeɛni ad d-tuɣal tayri ar tmurt-agi yiwwas, la paix. Ahat, ahat, ha? Nessaram. Yeɛni espoir quand même. Nessaram ad d-tuɣal, nessaram. Fell-ak yeɛfu Rebbi, ɣef la chanson-agi, isefra, lmuziga d ayla-k, bien sûr. Exactement. C'est un plaisir. Ad theggiḍ ajdid a Dda Lexḍer. Exactement, ad d-heggiɣ ajdid, ad d-heggiɣ un best-of. Best-of. Voilà. Akk les albums i d-ssufɣeɣ, ayagi iɛeddan. Oui. Yal aḍebsi ad ddmeɣ snat gerrzent tezlatin akk de toute façon tlata. Ad s-d-fkeɣ une nouvelle touche, lweqt-agi. C'est un plaisir. U ad d-rnuɣ kra tezlatin tijdidin, évidemment. Et entre-temps, je prépare un spectacle pour le 19 mars, dagi, di le Jazzy Jazz, di 18e. Di le 18e. C'est un plaisir. Voilà. Ad d-nas akken qqaren s yiku, tura s lqewwa, parce que le genre de musique-agi, isan, akken qqaren, isan ṛṛuḥ, isan... Avec imana, plaisir. Yettruḥu. Naya. Ad d-nas le 19 mars, di le Jazzy 18e. Le 18e, exactement. Ad d-nas avec plaisir. Avec plaisir. Est-ce que tzemreḍ ad d-tefkeḍ un avant-goût seg ujdid-agi d-tewwiḍ, le dernier album, sya ad s-nekkini, d'ailleurs, magnifique. Le, hein? Win i d-yeffɣen. Qrib les élections, akken ad tettwayeḍ. Anef-as kan. Ssufɣen ticekkarin et tout, deg idrimen, aṭas n tcekkarin. Ma tzemreḍ ad d-tawiḍ un petit neɣ deux extraits, akkagi, hein? Wagi d-yeffɣen déjà. Oui. Wagi d-yeffɣen, 2015 i d-yeffeɣ, voilà. Semmaɣ-as D ayen kan. D ayen kan, oui. Tella yiwet n tezlit, enfin, ɛument akk tezlatin, mais tella yiwet tufrar-d quand même, aṭas i tt-id-yessutren. Ma keččini, d amezwaru. Keččini dɣa d amezwaru. Qqareɣ-as Anfet-as kan. Anfet-as kan, semḥet-as-d, anfet-as kan. Musique!